Alɣat Ṛebbi, acku nettan a ifulkin. Ar bdda iskar s lḥnant-ns izgan. Alɣat Ṛebbi, kunni lli ijjnjm. Ikks-kun-d i lhalak, ig-kun ɣ laman. Ismun-kun-d kullukn zɣ tmizar aggugnin. Yawi-kun-d zɣ uẓlmaḍ wala afasi. Zu sɣlayn tafukt ar amṭṭar-ns. Kra giwn ar ittlulli ɣ ṣṣḥra ixwan. Ur ufin tamdint ma ɣ ad tgguzn. Ittɣaca wul-nsn, tḍr tdwast-nsn. Inɣ-tn irifi ula laẓ iggutn. Ɣ tnukmut-an ad ɣran i Sidi Ṛebbi. Hati ijjnjm-tn zɣ taɣuft-nsn. Yawi-tn ḥina ɣ yan uɣaras inmn, aylliɣ ruḥn tamdint lli ɣ rad zdɣn. Ad alɣn Ṛebbi f lḥnant-ns da izgan, d lɛjayb da iskar f ssibt n bnadm. Ar isswa Ṛebbi kullu wanna yaɣ irifi. Ar iccbaɛ s lxir wanna inɣa laẓ. Kra giwn ittyawkraf s ssnasl n uzzal. Rfufn ɣ tillas d umalu n lmut. Ɣinn a ɣ qqaman acku ɛṣan Ṛebbi. Ḥgrn ntni luṣayat n walli yattuyn. Isiẓẓay fllasn anhattaf icqqan. Ḍrn s wakal, laḥ ma tn ittɛawann. Ɣ tnukmut-an ad ɣran i Sidi Ṛebbi. Hati ijjnjm-tn zɣ taɣuft-nsn. Issufɣ-tn zɣ tillas wala amalu n lmut. Ibbi ssnasl-nsn, irẓm-asn. Ad alɣn Ṛebbi f lḥnant-ns da izgan, d lɛjayb da iskar f ssibt n bnadm. Ar irẓẓa Ṛebbi iflwan n wanas. Ar ittbbi ula ifggign n uzzal. Kra giwn iwrri inufl s ddnub-ns. Hrcn acku ffuɣn zɣ iwaliwn n Ṛebbi. Krhun amccu, akmurn-in s lmut. Ɣ tnukmut-an ad ɣran i Sidi Ṛebbi. Hati ijjnjm-tn zɣ taɣuft-nsn. Yazn-d awal ḥina ijjujji-tn. Ikks-tn-d i lhalak n umḍḍal illasn. Ad alɣn Ṛebbi f lḥnant-ns da izgan, d lɛjayb da iskar f ssibt n bnadm. Ad fkn i Ṛebbi tiwafkiwin n ccukr. Ar ttyirirn, bdrn kullu iskkirn-ns. Ar ssudun wiyyaḍ ɣ wanawn f imdwan. Ar ssaɣn ar zznzan ɣ tama n waman. Ɣ umda idran a ɣ ẓran lɛjayb n Ṛebbi. Ɣinn a ɣ smaqqln jjhd n iskkirn-ns. Yazn-d awal, yawi-d aḍu ittjhhdn. Isduy amda, issattuy taḍḍangiwin. Ar aqlayn ar iggi, ar tgguzn ar izdar. Ɣuḍn bahra, akmurn ad xsin. Ar ttmlillin, ar ṭṭarn zund iskayriyn. Duhdun, ur akk ssinn ma rad skrn. Ɣ tnukmut-an ad ɣran i Sidi Ṛebbi. Hati ijjnjm-tn zɣ taɣuft-nsn. Isfssa aḍu, isbidd taḍḍangiwin. Ishnnu ul-nsn s umda izgan. Yawi-tn ɣ laman ar lmrṣa lli ran. Ad alɣn Ṛebbi f lḥnant-ns da izgan, d lɛjayb da iskar f ssibt n bnadm. Ad mjdn Ṛebbi ɣ gr willi t-ittɛbadn. Ḥmdn-t ɣ umnaggar n imɣarn n mddn-ns. Isruḥ-d taɣart i isaffn n waman. Irar talɛinin gnt iguḍyan irufan, lliɣ iẓra lxcant n willi ɣin zdɣnin. Irar akal icwan ig amlal imarɣn. Ifk talɛinin i ṣṣḥra irufan. Irar lbur iqqurn ig timdiwin n waman. Yawi-d s wakal-an ɣwilli inɣa laẓ. Bnun yat tmdint a gis zdɣn. Awin-d amud, ẓẓun asɣar n waḍil. Asin timixar zɣ igran-nsn. Ibark-tn Ṛebbi, igatn darsn tarwa. Ur yudji aṭṭan a ilkem leksibt-nsen. Lliɣ ḍrn ntni, nrun-tn ayt imiɣ, knun ɣ ddu taẓayt n tkrrayt wala tarfufnt. Issufɣ Ṛebbi ɣwilli fllasn ittakln. Yazn-tn ad jllun ɣ lxla yaggugn. Ikks-d willi ḍɛfnin i tnukmut icqqan. Issigt-asn tarwa zund leksibt-nsn. Frḥn ayt ufulki s mayd iskr Ṛebbi. Imma ayt lxcant laḥ-asn ma ttinin. Yan dar lɛaql a stt yawi ɣ kullu mayad. Iswangm ɣ lḥnant n Ṛebbi da izgan.